Hi everyone, welcome back to ka YouTube channel amo, Sara Suchen. Tæ yoo phi katu news ne musdang biang o continue chna video ha ka YouTube amo. Ha Facebook win active bare de ngare, tang tæ ha ka YouTube katu active o. Tæ yoo phi kini video man cho Christmas ini video, tang tæ di bor swi edit, di bor de por edit. Tæ poi katæ edit aki, tæ yoo upload aki katu yoo phi yoo ha YouTube channel amo. Tæ kani nong ka morning, early morning man yoo phi dang step ha nong, tang tæ mut phi re dang step ne to aki, chwa Christmas, tæ poi shopping katu ka pyu ngo, tæ ya shopping ka, tæ kam ba famous ba ha katæ ha Silchar ini thrift mo, sula second hand, dang chwa tæ i tribal he, jo man sap sula second hand tang katæ, i dikhar da, oh my God, manda jop i bani tribal man rukom sap sula second hand ngi tæ yoo phi nong kamnu dap bru bha, dang dang step la tang dap bru bha. To iki manda jop kani ka sula second hand ata vitok katæ le da bun ki bru wa chna video mo ha social media tæ yoo phi at least man em kam sula ki nong di bun de tæ bha tæ man ar, la jet de ki re sula was ador man bun man poi ki kam ni se sula second hand vitok le miat miat ator ong man miat ne miat miat sula second hand le ma chitu hi wa start u jet. Tæ poi yoo phi yoo phi ka yaw Silchar second hand imo. Kwah ka chna video tang tæ ar em confident ra ka klam tæ ma kam tæ la mo. Yoo ka tang ring mana poi chi yung tæ la voice over wa no tæ ka chiba pait phi le i bru da dap bha ki katæ dikhar kau tæ dukan ekso, ekso, ekso pachas ne. Tæ pa yoo phi hani po em tu wi dukan yoo phi yoo phi. U tæ nong em kam re reject phi man at least man yoo phi yoo man wa ene to tu wi dikhar kam nu khur nga ong ong pyn yoo changa camera na yamoi. 100 में दो, इधर दिखाओ, 100 में दो, 100 में दो। तेरे बैंक में पैन कार्ड लगा हुआ? ये संडे का ही है यार, मंडे पे लाइए। देख लो वैसे वाली दूसरे दूसरे Anu kio ka chispah? Chispah. Nya ka jet second hand. Eh, blai. Bibun tæ dikhar. Nga tæ jede de jet ma. Tang bi la yeng apu yo ara. Atut se pu yo. Rukom jet sula second hand tæ motor ba suk chitom bha to eki bor ai tu dilang atæ mantene bhi tæ de yo phi ko miat mantene bhi tæ. Tæ em ri re ba yo suk bhi tæ makam tæ le sula second hand tæ man at least man dang save i poisa se motor di first hand uthe di tæ uthe di ar hajar dang sula second hand tæ le spah so spah di yo i. Tæ tæ bha tæ phi le makwa phi poi yaw ha Silchar sula second hand tæ poi ka Sunday mo, Sunday morning dang step u poi phi yo thau de phi re. Tang por tlang se bun ni sula second hand, por yur pathan han em gi hi. Tæ makwa phi poi por tlang hi tæ por yo phi man other days le man em hi sula second hand tang Sunday dang ra dang ra gi ni tai plat thau tæ bha tæ poi. Katu yo phi yo phi yi yi the di mo to chitai ta u yo ra phi yo phi katæ yo phi yo phi mo. Pai ka video ha wa kut ka. Spah tangka. Ni le chispah tangka. Ka ini jai tæ plun miat. Mathet pisan han rus pai ti wa yel tang ini jai tæ plun ke miat eh. Tæ plun second hand. Ni le chispah tangka. Tæ sula second hand. Ini tæ tok da second hand, ini tæ pasem he. Ya. HM. Arspah tangka. Tæ nga sula. Ni mo ka. Ya. Ini arspah tangka. Kani wan. Ni tæ yong nga. Yo. So spah tangka ko. Velvet. Tæ bha saat. Kamnu yo bang bikin ni sula. Tang kitæ bye bye.